Issengi nakke. Ih, apa, ih? Nakke tau beru mae. Apa, di? Eh, ngaraki, Bing. Ih, ngaraki. Araki punna bau antu rasanna. Jalle. Poro we nakke riolo, nakke riolo, ih. Ah, punna nakke riolo. Woi, woi, woi. Ari, Bing. Eh. Naung kiara, Bang? Mati ni Mile. Omoro patanna. Sangar. Cakku na. A'rasa duriangi. Ayo. Tena nui. Rasa mangga. Ih. Ngapi kamu runung tu bari? Kaya duriang. Kaya. Alpoka anne nue. Oh, ini biasa nanua taua. Apa ya? Segang golla. Pak, pak, pak. Oh, iya. Iyo, pare' jus alpoka' natu biasa diminu-minuang. Nungamanne. Oh. Cakku, sampai umur petang. Ngapa na rasa durian? Alpoka anjo, ganrang ulunna punna tidak pelanggar sebelum kemurunna. Ih, ih, alpoka. Kasi' tanya taipa. Warnana si tanya taipa. Engka nggak rasa durian? Iya. Ara' baji-baji, Beng. Oh, injo poko' duriange. Jadi rasa itu. Iya, di. Ih. Ih, cakkonte, nampi nyai patanna koko muru-muru kenne. Eh, kenapa? Minggu i Mile rong. Eh, kira ngasih anak-anak kan di pintu loloi. Eh, Mile. Oh, Mile. Wih, ngapako? Wih, ngalli Madang alpokae. Ih, kau ngalle. I Madang nakana duriang. Ih, dia duriang. Dia duriang. Tapoka. Alpoka anne. Nakana i Madang duriang, nampanne nakana taipa. Ih. Kau untu piti anu kusi. Ah, buat tadi sih, kata berbe mana? Bener nang gitu. Mae, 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 boy, markisa. Dia markisa. Markisa? Iya. Punna nucobai sipagi mbong. Baik, baik, baik. Ih, kami Madang. Pokoknya ingal. Tetai, Beng. Ih. Anjo naik durian. Metetai kah? Iya. Durian. Eh, deh, deh, deh. Pilari mi. Iya, ini nampe. Bah. Hei. Eh, naik, Mile. Ih, nak coba naik, kate nuisi kau ngambi. Eh, anjo dikana poko' duriang, ini maeng markisa rate. Eh, poko' duriang na ngapa na markisa? Ngapa? Nama ucini tau, bukang manjo. Jadi, saya poko' naruai. Eh, nama apa? Taka lagi. Poko' apa? Poko' apa? Poko' durian. Apa injo? Rappona markisa. Ih, ih, telu tak. Boleh ya? Alle, Beng. Alle anne, Mile. Tayangi. Atin kamera. Oke, Mile. Ih, kenal poko' matu na markisa mendaroki. Pak, pak, pak. Ih. Woi, jaina rupanna, deh. Iyo. Saya ji rapponeng kade. Tena saya rappo. Lagi, lagi. Punna, eh. Oke. Eh, Balades. Oke. Nakke iya, Kang. Eh, tiga poko' kau. Oke. Nakke, ih. Oke. Mantap, Kang. Weh, sareka juga, eh. Ih. Mantap ko, Sangkala. Oh. Deh. Jangan jadi ria buang nga. Eh, tai duriang anne, je. Eh, penanne tui ulunnu. Deh. Nuina. Deh. Marai sih yang nabuan deh. Iyo. Alamak. Ada deh. Oh, deh, bagiangku nih ya. Deh, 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 deh. Eh, tau lain ungkue. Ih. Ada ungkunna. Manna sajai minne narasa nana kan. Ih, oi. Oi. Apa ko? Apa? Ih, angana jaga manna rasa. Ika ngau salah kamma ka? Ajamba. Tuh na boy. Mile tena bisa. Iya. Dia Mile. Lari, lari. Lari ngambi. Salah sudah nana. Asai mange. Arabe. A'rasa, rasa durian inji. Eh, tantu. Yo, na po durian, yo, yo. Ini kan? Oh, ini mi. Iya, nyo na rasa durian. Ih, weh, rate injo po durian ngaleng injo. Iyo. Iyo. Ora to. Kade te, kade niak ko. Markisa nya tong. Markisa nya tong. Eh, Mile, boy. Eh, rata ini, tengok, nih, basah tong. Tengok, ya. Tengok, ya. Ka'bulamma injo ana'-ana' na dipilari pung, eh, jai' nampa ero' kupanaung, eh, jai' nampa rappunna. Deh, susah aku ja. Tes allo.